اب السلام علیکم، جیسا کہ جانتے ہیں مہک شہزادی، تو جتنے بھی میرے ویورز دیکھ رہے ہیں نا، تو عباس بھائی کے چینل کو آپ لوگوں نے ضرور سبسکرائب کرنا ہے۔ تھینک یو سو مچ۔ بہت شکریہ، شکریہ۔ کیا حال ہے دوستو؟ ٹھیک ہو؟ خوش ہو؟ خرم ہو؟ اڄ اساں جیپ ریلی دے اتے آئے ہیں، تھل جیپ ریلی دے اتے، اٹھویں تھل جیپ ریلی دے اتے۔ ساݙی اتھاں ملاقات تھئی ہے مہک شہزادی نال، جیڑھی کہ ساݙے ایریا دی وݙی یوٹیوبر ہے۔ تے اساں آؤ تہاݙی ڳالھ مہاڑ وی کریندے ہیں تے اساں انہاں نال ڳالھ وی کریندے ہیں۔ مہک، مہک، مہک۔ اساں سرائیکی وسیب دے جیڑھے اڄ ثقافتی میلے دے اتے آئے ہیں، تاں ساݙی ملاقات اتھاں مہک شہزادی نال تھئی ہے۔ تے او وی ایں میلے کوں کوریج ݙیوݨ واسطے آئے ودے ہن اتھاں۔ اور وہ آپ کے ساتھ میرے ہی ہے۔ نہیں، نہیں، آپ نہیں بنا سکتے۔ مہک نال تہاݙی سب ملاقات کرویندے پئے ہیں۔ اے وی یوٹیوبر ہن۔ میں اپݨے سارے جتنے بھی دوست احباب جیڑھے میرے چینل کوں ݙیہدن، انہاں کوں کہساں کہ اس دا چینل وی ضرور سبسکرائب کریسن۔ اور مس صاحبہ کوں بھی میں ریکویسٹ کریساں، درخواست کریساں کہ اپݨے فالوورز کوں آکھ ݙیسن کہ عباس بھائی دا چینل ضرور سبسکرائب کرن۔ تھل ثقافتی رنگ۔ عباس جواد تھل ثقافتی رنگ۔ اب السلام علیکم، جیسا کہ جانتے ہیں مہک شہزادی، تو جتنے بھی میرے ویورز دیکھ رہے ہیں نا، تو عباس بھائی کے چینل کو آپ لوگوں نے ضرور سبسکرائب کرنا ہے۔ تھینک یو سو مچ۔ بہت شکریہ، شکریہ۔ باقی آپ کو کیسا لگ رہا ہے؟ سر، بہت اچھا لگا ہے، مجھے بہت اچھا لگا ہے اس میلے پہ آ کے، مجھے بہت سرائیکی دلی کلچر یہاں خوشی، ماشاءاللہ۔ سرائیکی کلچر دی تاں میرے دل کو اتنی ٹھنڈک محسوس تھئی ہے۔ میں یقین کرو کہ جیڑھے ویلے میں ڈکھلا ݙٹھا ہے، میں مدھاݨی ݙٹھی ہے، میں چرخا ݙٹھا ہے، میرے کو دلی خوشی تھئی، اللہ دی قسم۔ اور اتنی خوشی تھئی ہے کہ ساݙی ماں ٻولی دیاں او چیزاں جیڑھیاں تقریباً ختم تھی ڳیاں، نایاب تھی ڳیاں، او مہک جیہے اور اساں جیہے لوگاں نے ولا انہاں کو پروموٹ کیتا ہے یا انہاں میلے دے اتے انہاں نے ایک سٹال لائے، جس توں بعد او پروموٹ تھئین، او ولا دوبارہ ساݙی نویں نسل کو ݙیکھݨ کو مل سڳے۔ ساݙی نویں نسل کو، انہاں دے ٻالاں کو نہیں پتہ کہ اساں فیوچر دے وچ جیڑھلے وݙے تھی ویسن، انہاں کو پتہ کوئی نہ ہوسی بھئی چرخا کیہو جیہا ہوندا ہئی، اے چکی ہتھ والی کیہو جیہی ہوندی ہئی، یا باقی جیڑھیاں چیزاں ہن جیڑھیاں نایاب تھی ڳئین، دکھڑے دا انہاں کو کوئی پتہ کائنی۔ انہاں کوں ڈھولک دا پتہ کوئی نہیں، انہاں کوں گولک دا پتہ کوئی نہیں، انہاں کوں چھوݨی دا پتہ کوئی نہیں، انہاں کوں گلاساں دا، جگاں، مٹی والے برتناں دا پتہ کوئی نہیں۔ اے مہک صاحبہ دا اور اساں جیہے لوکاں دا، جیویں ویلا منڈا بھائی ہے، شہزاد بھائی، یقین کرو کہ اوں جتنی سرائیکی زبان واسطے کم کیتا ہے، میں فخر محسوس کریندا۔ لوگ آہدے نے کہ یار توں ویلے منڈے دے نال ویڈیو بݨائی پیا ہوویں، میں فخر نال آہداں کہ اوں بندہ ساݙے سرائیکی دا محسن ہے، جیں پورے دنیا دے وچ ساݙی ماں ٻولی کو روشن کیتا ہے۔ اساں مہک دے نال ہیں اور اساں شہزاد بھائی دے نال ہیں، ویلے منڈے دے نال۔